Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih dang ei 'bĕnh 'bang kơ tơdrong re hrơ̆ng păng ưh kơ hiơ̆k tơtăm, pơm kơ lu bơ̆n rai anat kơ băt kơ nơ̆r khan păng tơdrong đơ̆ng Kră Yang wă lăm chăl arih bơ̆n. Minh lăm dôm tơdrong bơ̆n kăl kơ ling lang lăng hơmet, bơ̆n hăm oei ăn kơ dôm tơdrong tơchĕng dah bơngai ayơ pơgơ̆r păng hơtŭt 'bơm truh tơ bơ̆n ưh? Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tơbăt khan bơngai gah Kră Yang lei athei hlôh păng arih kiơ̆ thoi nơ̆r Sư. Năr 'nâu, năr mă 26 khei 8, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Adam Howard, kơ̆l 'bai: Jing bơngai lăm hnam dơnŏ Kră Yang. Lơ bơngai năm akŭm dơ̆ng tơ đe Yêsu, na lu sư jing ưh kơ gơh sŏng sa. Hnam dơnŏ Yêsu kơtơ̆ng ang thoi noh, na lu sư năm wă iŏk Yêsu wă anhăk wih tơ hnam, kơlih kơ đe khan Yêsu Sư wă wơnh. Markôs chăl 3 trong 20 păng 21. Kơplah đŏk hơmon 'nâu, tơdrong 'nao 'lơ̆ng lăm sơ̆p Markôs, lu bơ̆n 'bôh Kră Yang Yêsu truh tơ minh pôm hnam dơnŏ wă sŏng sa. Jơ̆ tơdrong Sư oei juăt kơ pơm. Thoi kiơ̆ kơ juăt, minh khul tơpôl bơngai lơ gô năm kiơ̆ păng adrin mơ̆ng kơtơ̆ng lăng Kră Yang Yêsu gô bơtho tơdrong kiơ. Lăm lơ bơngai 'noh, rim bơngai năm hăm minh tơdrong kơnhăm pha ra băl. Đei bơngai lăp hmă đĕch 'maih mơ̆ng Kră Yang Yêsu bơtho. Đei bơngai yak kiơ̆ yua kơ 'maih băt păng băt kiơ lu sư kư̆m đei Kră Yang pơm 'bĕng ăn kơ lu sư sa. Minh khul nai năm wă chop lăng păng chơchă rôp iŏk tơdrong glăi Yang Yêsu. Đei kơnhăm hloh dơ̆ng, khul tơpôl bơngai 'noh oei đei hloi bơngai 'nhŏng oh lăm hnam dơnŏ Sư. Inh băt tơpă lăm anih jơ kơplah 'noh ưh kơ đei thĕng hrĕh, kon bơngai tơtŭn tơlŭt băl, pơma re hrơ̆ng, nơ̆r 'nâu re hloh kơ nơ̆r to, pơm kơ lăm anih noh đei jrông jrang. Lăm kơplah re hrơ̆ng hrĕng noh đei minh nơ̆r pơma jô̆ jâu: Yêsu Sư wă wơnh, trong 21. Mơ̆ng kơtơ̆ng buăl gơh bơtho khôi juăt păng bơngai Pharisi, mă lei ưh kơ trŏ thoi noh. Nơ̆r jô̆ jâu 'nâu truh đơ̆ng kơdih hnam dơnŏ Yang Yêsu. Đơ̆ng rŏng kơ noh, lu 'bok thây bơtho khôi juăt mơ̆t, nhen thoi lu sư đei gô lê̆ hơdrol bơih wă blah Kră Yang Yêsu. Lu sư pơma jâu Sư khan: Yŏng pơgơ̆r lu yang kơnê̆ măt sư Belsêbul, mơ̆t lăm akâu Yêsu bơih. Lu mơnah dơ̆ng khan: Yŏng pơgơ̆r lu yang kơnê̆ tơgŭm Sư, na Sư gơh pơpuh lu yang kơnê̆ nai. Trong 22. Mă lei, kơplah tơ'bơ̆p hăm dôm lu tơdrong blah, Yang Yêsu oei kĕ chơ̆n. Sư ưh kơ bơngơ̆t truh tơ dôm lu nơ̆r pơma tơ'blĕk noh. Tơplih kơ noh, Sư đei tơl hăm minh tơdrong pơtih gia. Lơ liơ yŏng pơgơ̆r yang kơnê̆ mă gơh pơpuh tơduă yang kơnê̆? Dah minh pôm teh đak tơblah dih băl, teh đak noh gô pơchah hiong, dah minh pôm hnam dơnŏ tơblah dih băl tơduă hnam dơnŏ, hnam dơnŏ noh kư̆m pơchah hiong mơ̆n. Ưh kơ đei bu gơh mơ̆t blah iŏk tơmam bơngai pran, dah ưh kơ chô̆ jơ̆ng ti sư hơdrol. Đe chô̆ jơ̆ng ti sư hơdrol 'mơ̆i, na gơh mơ̆t blah iŏk tơmam sư lăm hnam. Trong 22 truh 27. Kơplah Yang Yêsu pơma đang, mĕ păng lu oh Sư truh, dơ̆ng tơ 'nguaih păng ăn bơngai mơ̆t krao Sư. Na đe khan kơ Sư: Mĕ Ih hăm oh Ih dơ̆ng tơ 'nguaih hnam to, sư chă Ih. Trong 32. Mă lei tơplih kơ tơl tơwih hloi, Sư hue lăng lu bơngai mă oei tăp dăr kơ Sư ei păng khan: Hnam dơnŏ Inh jơ̆ bu? Sư tơl: Bu mĕ Inh hăm oh Inh ei? Yêsu hue lăng lu bơngai mă oei tăp dăr kơ Sư ei păng khan: Lu bơngai kiơ̆ âu dang mĕ Inh păng oh Inh mơ̆n. Bu pơm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei, bơngai noh dang 'nhŏng oh Inh păng mĕ Inh. Trong 33 truh 35. Dah tơchĕng pơwao chăl lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu, inh băt kơ đei tơdrong kiơ noh jrŭ hloh đơ̆ng rŏng kơ dôm tơdrong 'nâu. Noh bơih jơ̆ dôm lu nơ̆r jô̆ jâu, dôm tơdrong hlôh ưh kơ trŏ păng tơdrong tơpŭ lê̆ tơ kơpal Yang Yêsu. Tơdrong noh pơm kơ inh tơchĕng gah chăl arih kơdih kư̆m 'bĕnh 'bang tơdrong re hrơ̆ng. Dôm lu re hrơ̆ng lăm đon tơchĕng pơm kơ inh đei tơtăm păng hlôh ưh kơ trŏ gah dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei oei bơ̆ jang lăm tơdrong arih inh. Mă jơ̆ kơplah bơngai nai pơrơ̆ng pơjăm pơjuă, hơlĕnh dah pơm kơ bơ̆n ơh sơngon, lei lăi thoi lu 'bok thây bơtho khôi juăt păng phŏ noh, jơ̆ dôm bơngai lăm hnam dơnŏ đei pơm hnam Kră Yang Yêsu. Lei tơdrong gĭt kăl jơ̆ kiơ̆ trong lu bơ̆n băt kơnăl tôm tơdrong noh. Bơ̆n kăl kơ băt kơnăl păng achăng dôm nơ̆r pơma ưh kơ truh đơ̆ng Kră Yang, wă kơ gơh mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r đơ̆ng Sư rơđah hơđăl hloh. Thoi noh, pơm thoi yơ wă kơ bơ̆n mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang rơđah hloh? Hăm inh, tơdrong noh pơtơm blŭng a đơ̆ng tơdrong lăng hơlen bu oei hơtŭt 'bơm truh tơ chăl arih kơ bơ̆n. Inh lui 'nâu jơ̆ tơdrong Yang Yêsu 'maih bơtho bơ̆n kơplah Sư khan: Bu pơm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei, bơngai noh dang 'nhŏng oh Inh păng mĕ Inh. Yang Yêsu tơ'bôh khan hnam dơnŏ Sư dang ei ưh pă lăp đei khan yua kơ đơ̆ng tơdrong pơgơ̆p pôm mĕ 'bă, mă kư̆m yua kơ đơ̆ng tơdrong arih chu yom 'Bok Kei-Dei, yua kơ lăm tơdrong pơgơ̆p hăm 'Bă kơpal plĕnh, ba lu bơ̆n lăm tơdrong hơdai hăm Kon Sư. Tơdah buăl rơhing gơh arih kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei, athei oei lăm tơdrong pơgơ̆p hăm dôm lu bơngai pơm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei. Noh jơ̆ dôm lu bơngai gô pơlung tơ'blŏk kơ buăl lăm trong yak năm lăm đon lui. Bơngai ngăl pơma: Athei tơbăt kơ inh băt buăl kơ buăl noh bu, inh gô tơbăt kơ buăl băt kơ ning mônh buăl thoi yơ. Rŏ lăng, tơdrong noh kư̆m trŏ hăm lu bơ̆n jơ̆ dôm lu bơngai lui kiơ̆ 'Bok Krist. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm kơ kon. Kon bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Ih, đei krao kon jơ̆ 'nhŏng mŏ oh, jơ̆ bơngai lăm hnam dơnŏ Ih. Kơplah kon arih kiơ̆ kơ Ih wă, apinh tơgŭm kon ling lang arih lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Ih, păng lăng hơmet chăl arih kơdih rim năr, wă kơ kon ưh kơ đei dôm lu tơdrong re hrơ̆ng păng dôm tơdrong tơ'bưh hơdai ưh kơ lui yom đơ̆ng teh đak mơ̆t lăm chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kră Yang Yêsu đei bơtho khan bu pơm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei, bơngai noh dang 'nhŏng oh păng mĕ Sư. Yua kơ thoi noh, rim 'nu lu bơ̆n đei krao wă yak năm lăm tơdrong chu yom nơ̆r Kră Yang lăm tơdrong juăt arih rim năr. Hơdai noh kư̆m 'nĕ kơ hiơt wei rong dôm lu tơdrong tơ'bưh hơdai lui yom hăm dôm lu bơngai tăp dăr, wă kơ hơdai pơlung, krao khan tơplih păng hơdai wơ̆ 'lŏ lăm đon lui. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.